Lhig dooin just jeeaghyn er bit beg jeh Bun-ry-skyn lesh Orry reesht. Nish ta my lioar ooilley bun-ry-skyn neesht, tuittym veih my cheilley. But lhig dooin just jeeaghyn er bit beg as jeeaghyn er kuse dy reddyn honnick mee as s'mie lhiam. So, ren mee doostey dy doaltattym, va'n clag bwoalley as va mummig screeaghey ec y dorrys. Irree, Orry, bee oo anmagh reesht! Ren mee lheim magh dy bieau, agh c'raad va my hroosyn as my vraag elley? Nish ren mee screeu sheese ayns shoh daa red s'mie lhiam, well, kuse dy reddyn, dy doaltattym as dy bieau. Dy doaltattym. Vel oo er n'yannoo red ennagh dy doaltattym er y gerrid? Tuittym, ta shen fockle tuittym, nagh vel? As dy bieau, ta shen bit beg gollrish dy tappee. Cha nel mee jannoo red erbee dy bieau ec y traa t'ayn. Sheese lhiam dys y çhamyr aarlee, ro anmagh son anjeeal nish, as c'raad ta my phoagey scoill? Va mee shickyr dy ren mee faagail eh 'sy çhamyr soie. Hey, quoi hug eh seose ayns shen? Ren mee screeu sheese my phoagey scoill, yes. S'mie lhiam shen. Cha nel mee shickyr c'raad ta my phoagey scoill, as c'raad ta dty phoagey scoill? Ny jean jarrood eh, bee oo geearree eh reesht tra t'ou goll er ash dy scoill. 20 minnid lurg 9. Ren mee jarrood yn kirbyl aym. Cha bee'm ayns traa nish as bee yn ven-ynsee corree myr t'ee cliaghtey ve. Va mee kiart, v'ee fuirraghtyn ec y dorrys. As quoi t'aym ayns shoh agh Orry Clucas, yn guilley nagh vod girree ayns traa. Vel note ayd? Cha nel son shickyrys. Nish Orry, ta mee slane skee jeh. She mish neesht. S'mie lhiam yn fockle fuirraghtyn. Fuirraghtyn. T'eh liauyr, nagh vel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 lettyryn ayn, fuirraghtyn. Vel oo abyl dy lettyraghey magh? Fuirraghtyn, fuirraghtyn. T'eh doillee, nagh vel? Earrooaght ec lieh lurg 10. Ta feoh aym er earrooaght. Feoh, shen red nagh mie lhiat. As my lioar cliaghtey, c'raad ta my lioar cliaghtey? Ny jean gra dy ren mee faagail eh 'sy çhamyr aarlee. Nish ta mee ayns trubbyl, symyn elley noght, s'liklee. Ren mee screeu sheese, ta mee ayns trubbyl. S'mie lhiam, ta mee ayns boirey, foddee oo gra. S'treisht lhiam nagh vel shiu er ve ayns trubbyl as nagh vel shiu er ve ayns boirey er y gerrid. Ec 11, shen brishey, feiyr as musthaa 'sy close, agh cha nel veg ny share na cloie bluggan coshey. Ayns shoh, Vartin! She, dean! Ogh, ogh, cre ren mee jannoo? S'mie lhiam yn fockle dean. Tra t'ou score ayns bluggan coshey, foddee oo gra dean. O, s'liklee dy vel dean ayd dagh laa, c'red t'ou geearree jannoo yn laa shen? Dean, s'mie lhiam shen. As she drogh-haghyrt v'ayn, ta dy chooilley pheiagh toiggal shen, agh ynrican yn ven-ynsee. Fuirree gys nee dty voir clashtyn shoh, dooyrt ee dy corree, stiagh lhiat. As quoi va sthie agh yn fer caslys-soilshey, agh cha row gearey erbee orrym's. T'eh jeeaghyn, nagh vel? C'raad t'eh? Cha nel gearey erbee er. As just fy yerrey, screeu mee dy chooilley pheiagh, s'mie lhiam shen, dy chooilley pheiagh. S'treisht lhiam dy vel dy chooilley pheiagh ayns y lught-thie, s'treisht lhiam dy vel ad ooilley maynrey ec y traa t'ayn.